ޝަހާދަތުގެ ދެ ކަލިމައިގެ ޝަރުޠުތައް. ޝަހާދަތުގެ ދެ ކަލިމަ ކިޔާ މީހާ ހަތް ޝަރުޠެއް ފުރިހަމަވެގެންވާ ޙާލުގައި އެ ދެ ކަލިމަ ކިޔުމުން މެނުވީ އޭނާ އިސްލާމްވީ ކަމުގައި ނުބެލެވޭނެ ކަމަށް ޢިލްމުވެރިން ވިދާޅުވޭ. ފުރަތަމަ ޝަރުޠު، ޢިލްމާއެކު އެނގުން. ޢިލްމާއެކު އެނގުމުގެ މުރާދަކީ ޝަހާދަތުގެ ދެ ކަލިމައިގައި ބަޔާންވެފައިވަނީ ކީކޭކަން ރަނގަޅަށް ދެނެގަތުމަށް. މީގެ އިދިކޮޅަކީ އެ ދެ ކަލިމައިގައި ބަޔާންވެފައިވަނީ ކީކޭކަން ދެނެ ނުގަތުން. މުޙައްމަދު ސޫރަތުގެ 19 ވަނަ އާޔަތުގެ މާނައިގައި ވޭ. ފަހެ ﷲ މެނުވީ އިލާހަކު ނުވާކަން ކަލޭގެފާނު ދެނެވަޑައިގަންނަވާށޭ. އެހެންކަމުން، މާތް ﷲ އަށް އެކަނި އަޅުކަން ކުރުމީ ވާޖިބެއްކަން ނޭނގޭނަމަ، ނުވަތަ މާތް ﷲ އާއެކު އެހެން ފަރާތަކަށް އަޅުކަން ކުރުމީ ހުއްދަވެގެންވާ ކަމެއް ނޫންކަން ނޭނގޭނަމަ، ޝަހާދަތުގެ ދެ ކަލިމަ ކިޔެއްކަމަކު، އެ މީހަކީ މުސްލިމެއްކަމުގައެއް ނުވާނެ. ވީއިރު ޝަހާދަތުގެ ދެ ކަލިމަ ޤަބޫލުކުރުމަށްޓަކައި އެންމެ ފުރަތަމަ ކަމަކަށް އެ ދެ ކަލިމައިގައި ބަޔާންވެފައިވަނީ ކީކޭކަން ރަނގަޅަށް ދެނެގަންނަން ވާނެ. ދެވަނަ ޝަރުޠު، ޔަޤީން ކުރުން. ޔަޤީން ކުރުމޭ ބުނެވެނީ ޝަހާދަތުގެ ދެ ކަލިމައިން ދަލީލުކޮށްދޭ ކަންތައްތަކުގެ ޙައްޤު ތެދުކަން ޔަޤީން ކުރުމަށް. މީގެ އިދިކޮޅަކީ އެ ދެ ކަލިމައިން ދަލީލުކޮށްދޭ ކަންތައްތަކަކީ ޙައްޤު ތެދުކަމާމެދު ކިތަންމެ ކުޑަކޮށް ނަމަވެސް ޝައްކު ކުރުން. ސޫރަތުލް ޙުޖުރާތުގެ 15 ވަނަ އާޔަތުގެ މާނައިގައި ވޭ. މުއުމިނުން ކަމުގައި ވާކަން ކަށަވަރީ ﷲ އަށާ އެކަލާނގެ ރަސޫލާއަށް އީމާންވެ، ދެން އެ އީމާންކަމާމެދު ޝައްކު ނުކުރާ މީހުންނޭ. އެހެންކަމުން މާތް ﷲ ވޮޑިގެންވާ ކަމާމެދު ނުވަތަ މާތް ﷲ މެނުވީ ޙައްޤުވެގެން އަޅުކަމެއް ވެވޭ އިލާހަކު ނުވާ ކަމާމެދު ނުވަތަ ނަބިއްޔާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމައަކީ މާތް ﷲ ގެ ރަސޫލާ ކަމާމެދު ކިތަންމެ ކުޑަކޮށް ނަމަވެސް ޝައްކުކޮށްފިނަމަ، ޝަހާދަތުގެ ދެ ކަލިމަ ކިޔެއްކަމަކު، އެ މީހަކީ މުސްލިމެއްކަމުގައެއް ނުވާނެ. ތިންވަނަ ޝަރުޠު، ޤަބޫލު ކުރުން. ޤަބޫލު ކުރުމޭ ބުނެވެނީ ޝަހާދަތުގެ ދެ ކަލިމައިން ލާޒިމް ކުރާ ގޮތަށް، މާތް ﷲ އަށް އެކަނި އަޅުކަން ކުރުމަށާ، އެކަލާނގެ ފިޔަވައި އެހެން އެއްވެސް ފަރާތަކަށް އަޅުކަން ނުކުރުމަށާ، ނަބިއްޔާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަގެ އެންގެވުންތަކަށް ފުރިހަމައަށް ބޯލެނބުމަށް ރުހި ޤަބޫލުވުމަށް. މީގެ އިދިކޮޅަކީ، މާތް ﷲ އަށް އެކަނި އަޅުކަން ކުރުމަށް ނުވަތަ އެކަލާނގެ ފިޔަވައި އެހެން ފަރާތަކަށް އަޅުކަން ކުރުން ދޫކޮށްލުމަށް، ނުވަތަ ނަބިއްޔާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަގެ އެންގެވުންތަކަށް ފުރިހަމައަށް ބޯލެނބުމަށް ބުނާ ބުނުން ޤަބޫލު ނުކޮށް ދެކޮޅު ހެދުން. ޞާއްފާތު ސޫރަތުގެ 35 އަދި 36 ވަނަ އާޔަތުގެ މާނައިގައި ވޭ. ހަމަކަށަވަރުން ﷲ މެނުވީ އިލާހަކު ނުވާ ކަމަށް އެއުރެންނަށް ބުނެފި ހިނދަކު، އެއުރެން ބޮޑާވެގަންނަ ކަމުގައި ވިޔޭ. އަދި އެއުރެން ބުނެތެ، ހަމަކަށަވަރުން މޮޔަވެފައިވާ ޅެންވެރިއެއްގެ ބަހަށް ތިމަންމެންގެ އިލާހުންތައް ތިމަންމެން ދޫކޮށްލާނެ ހެއްޔޭ؟ އެހެންކަމުން، މާތް ﷲ އާއެކު އެހެން ފަރާތަކަށް ވެސް އަޅުކަން ކުރާނަމޭ، ނުވަތަ ނަބިއްޔާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމައަށް ބޯލަނބާނީ އަޅުކަމުގެ ތެރޭގައި ހިމެނޭ ބައެއް ކަންކަމުގައޭ ބުނެފިނަމަ، ޝަހާދަތުގެ ދެ ކަލިމަ ކިޔެއްކަމަކު، އެ މީހަކީ މުސްލިމެއްކަމުގައެއް ނުވާނެ. ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب. ހަތަރުވަނަ ޝަރުޠު، ތަބާވުން. ތަބާވުމޭ ބުނެވެނީ މާތް ﷲ އާ އެކަލާނގެ ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަގެ އެންގެވުންތަކަށް ތަބާވުމަށް. މީގެ އިދިކޮޅަކީ، މާތް ﷲ އާ އެކަލާނގެ ރަސޫލާގެ އެންގެވުންތަކަށް ޢަމަލު ނުކޮށް ދޫކޮށްލުން. ޒުމަރު ސޫރަތުގެ 54 ވަނަ އާޔަތުގެ މާނައިގައި ވޭ. އަދި ތިޔަބައިމީހުންގެ ވެރިރަސްކަލާނގެއަށް ތައުބާވެ، އެކަލާނގެއަށް ކިޔަމަންވާށޭ. އެއީ ތިޔަބައިމީހުންނަށް ޢަޒާބު އައުމުގެ ކުރިންނޭ. ދެން ތިޔަބައިމީހުންނަކަށް ނަޞްރެއް ނުލިބޭނެތެ. އެހެންކަމުން، މާތް ﷲ އާ އެކަލާނގެ ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަގެ އެންގެވުންތަކަށް ތަބާ ނުވެ، އެކީ އެކައްޗަކަށް އެ އެންގެވުންތައް ދޫކޮށްލާނަމަ، ޝަހާދަތުގެ ދެ ކަލިމަ ކިޔެއްކަމަކު، އެ މީހަކީ މުސްލިމެއްކަމުގައެއް ނުވާނެ. ލާ އިލާހަ އިއްލައްލާހު، ލާ އިލާހަ އިއްލައްލާހު. ފަސްވަނަ ޝަރުޠު، އިޚްލާޞްތެރިވުން. އިޚްލާޞްތެރިވުމޭ ބުނެވެނީ، ހެޔޮ ނިޔަތުގައި ޝަހާދަތުގެ ދެ ކަލިމަ ކިޔުމަށް. ހެޔޮ ނިޔަތުގައި އެ ދެ ކަލިމަ ކިޔައިފިނަމަ، ތިމާގެ ޢަމަލުތައް އެންމެހާ ޝިރުކަކުން ދުރުހެލިކުރާނެ. މީގެ އިދިކޮޅަކީ ޝިރުކު ކުރުން. ސޫރަތުލް ބައްޔިނާގެ ފަސްވަނަ އާޔަތުގެ މާނައިގައި ވޭ. ބާޠިލު މަގުން އެއްކިބާވެ ތިބެ، ﷲ އަށް އަޅުކަން ޚާލިޞް ކުރާ ޙާލު، ﷲ އަށް އަޅުކަން ކުރުމަށާ، ނަމާދު ޤާއިމް ކުރުމަށާ، ޒަކާތް ދިނުމަށް މެނުވީ އެއުރެންނަށް އަމުރު ކުރައްވާފައި ނުވެތެ. އަދި ސީދާވެގެންވާ ދީނަކީ އެއީއޭ. އެހެންކަމުން، ބައެއްފަހަރު ޝިރުކުގެ ޢަމަލުތައް ކުރާނަމަ، ޝަހާދަތުގެ ދެ ކަލިމަ ކިޔެއްކަމަކު، އެ މީހަކީ މުސްލިމެއްކަމުގައެއް ނުވާނެ. ލާ އިލާހަ ހަވަނަ ޝަރުޠު، ތެދުވެރިވުން. ތެދުވެރިވުމޭ ބުނެވެނީ ޝަހާދަތުގެ ދެ ކަލިމަ ހިތުން ތެދުކުރުމާއެކު އެ ދެ ކަލިމަ ކިޔުމަށް. މީގެ އިދިކޮޅަކީ ދޮގުކުރުން. ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ޙަދީޘް ކުރެއްވި ބަސްފުޅެއްގެ މާނައިގައި ވޭ، އެ ބަހަށް ތެދުވެރިވުމާއެކު، لا إله إلا الله ކިޔައިފި މީހާ ސުވަރުގެ ވަދެއްޖޭ. އެހެންކަމުން، ހިތުން ތެދުކުރުމެއްނެތި ދުލުކޮޅުން ޝަހާދަތުގެ ދެ ކަލިމަ ކިޔާލުމަކުން އޭނާއަކީ މުސްލިމަކަށް ނުވާނެ. ލާ އިލާހަ އިއްލައްލާހު، ލާ އިލާހަ އިއްލައްލާހު. ހަތްވަނަ ޝަރުޠު، ލޯބިކުރުން. ލޯބިކުރުމޭ ބުނެވެނީ ޝަހާދަތުގެ ދެ ކަލިމައަށާ، އެ ދެ ކަލިމައިން ދަލީލުކޮށްދޭ ކަންކަމަށާ، އެ ދެ ކަލިމައިން ލާޒިމް ކުރާ ކަންކަމަށާ، އެ ދެ ކަލިމަ ޤަބޫލުކުރާ މީހުންނަށް ލޯބިކުރުމަށް. މީގެ އިދިކޮޅަކީ ނުރުހުމާ ނަފްރަތުކުރުން. ބަޤަރާ ސޫރަތުގެ 165 ވަނަ އާޔަތުގެ މާނައިގައި ވޭ، އަދި ﷲ ފިޔަވައި އެކަލާނގެއާ އެއްފަދަ ޝަރީކުންތަކެއް ބަލައިގަންނަ ބަޔަކު މީސްތަކުންގެ ތެރެއިން ވެޔޭ. ﷲ ދެކެ ލޯބިވާ ފަދައިން އެއުރެން އެ ޝަރީކުން ދެކެ ލޯބިވެތެ. އަދި އީމާންވި މީހުން ﷲ ދެކެ ލޯބިވުން މާ ބޮޑޭ. އެހެންކަމުން، މުސްލިމުންނަށްވުރެ ކާފިރުން ދެކެ ލޯބިވާނަމަ، ޝަހާދަތުގެ ދެ ކަލިމަ ކިޔެއްކަމަކު، އެ މީހަކީ މުސްލިމެއްކަމުގައެއް ނުވާނެ. المنيب، فهو رحمن مجيب للدعاء ومن دعاه. ތިޔަކުދިންނަށް އެނގޭތަ؟ ބައެއް ޢިލްމުވެރިން ޝަހާދަތުގެ ދެ ކަލިމައިގެ ޝަރުޠުތަކުގެ ތެރެއަށް އަށްވަނަ ޝަރުޠެއްވެސް އިތުރުކުރައްވާ. އެއީ، މާތް ﷲ ފިޔަވައި އަޅުކަންވެވޭ އެންމެހާ ފަރާތްތަކަށް ކާފިރުވުން. އެއީ، ކޮންމެ ފަދަ ސިފައެއްގައި އަޅުކަންވެވޭ ފަރާތެއް ކަމުގައި ވިޔަސްމެ. ربنا الهادي الودود، فضله ملء